Ni bona ka ha. Mama ki kwa ba shimbile ba. Aneza kuti hakuna nafuu. Aneza kuti hakuna nafuu. Ake hakuona. Mama mpika mwe kuzipela. Kuzipela. Ana po ba sokile ni musala bona ba cile una ba lutima. Ni bona co. Mwana wa yana kama na kia ha ku bo mana ku fita ku nyandisiwa cwana. Hape ku ba kwa kuli ndo masheleñi a kwa sikolo kuti yo mani yo akata akata. Inge ba kwa kuti akata na cwana. Ne to lulekwa kwa sikolo ni tala na cwana. Mukete tata. Una ba mwana? Pastor. Wewe wa nsani? Mukete nonke. Una ba? Pastor ba la eze kuti mutu wa ba shimba na kuti wa u lifela pastor. Mashe, mashe inga? Na school fee, kuti fa ke mkonza 3 months msana. Ku mulu tiba fe ona ba? Boso wa kuti mu life kwa sikolo, ba ka luleleka, na kiwa. Oh. Eh. Kanti ha wa ziba ni luna ni tuma pressure, pressure, eh. Bona bati ni tukolo tiba ku Superboy ba. Ndo ka fa bati ni ka kampeto ni yo lifa, eh. Eh, utwile? Bo ba tolokela kuli hakuna butata, ba utwile bo ndate. Echa. Okay. Mu eze kapili, mu kutange fa lapa kapili, ai? Eh. Odi? Odi? Eni, ki ba Superboy ba. Mu zuhile cwañi? Ni zuhile hande, mu zuhile cwañi? Ah, ni zuhile hande. Ah, mabote nda. Mabote ku selela fela fa. King. Mbayo na fa ina kuli ku mulu ya ma mushitu, ku eza cwañi, ku eza cwañi kono. Ani bona, ona fa ni fitile kwa ma 05 ona fa. Ene fitile ona fa 05 ona fa kwa ni punya, kona kina ni fitile kwanu. 05? Eh. Na misebezi ya luna ye, luna misebezi ya luna ye, ya luna, ku tiya. Mibili ya shutana. Eh, na shutana nje. Akuli mina mu bona haila kuli musa misebezi ya luna yo beleka ona, misebezi ya luna yale ya malogi yale, i bukiti misebezi yale. Mina si kona kuli, kona kuli misiana, kuli mu kate. Ni tile kuti ku fuatela kwa masakazi. Kwa masakazi? Eh. Oh. Masakazi a luna butata bunyinyani. Ana to ne mu ni file cwale, ko to ni tisize, ko to mu bona na fa to nse ku isana fa, to nse ku selaela, selaela to. Kuli Mulimu mwendi kwapata kwa, lu ka fumana garden ye tuna. Na bona, na bona, haiza. Ao. Kono musipili wa ka one nta mona fa. Ah, kono katana. Cwale yale, yale ya mina bo. Na shile. Yale ke si shile yani yo mele zona wana ku zamaya-zamaya ku bata bupilo bo. Kona ni wana ku ta yo mele za bupilo bwa sikwacha. Kusi ani zo hate ni fa nduku ya kona sela kono kwa mulaho. Ani yo kuta nto fumana ko yo mele zika sela yo. Oh. Eh. Ba ma 05 hao. Eh. Ah, ki masakazi a luna. Lwa lifisa. Cha? Na lifisanga. Ku na usa se mugwela. Niba kuli kasakazi kali ka muka, ka ka cwana inge ka. Na lifisanga 1 kwacha ku fa mutu. Ah, na ni ku cisa kwa mazazi a kwa. Ah. Tatu mtozi. Ale sani. Eh, mtozi wani ona? Mtozi. Sikufi ye cwañi hape, a ki wena na tafa? Eh? Oh, wena na tafa ku to ni ulaza masheleñi hape, a ki wena? Eh? Zama, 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 zama yo mu biza, ni to u ta zama. Zama, akufa. Yo mu biza. U ile kwa side kwa ku bapalela kwa. Wa akufanga. Eh? Mba, mina wa twe, kuli mi mato ya mina mu kwa beleka hande. Mbali na ne ni mi mwatela fela peu, mi mwatela peu ki ye, ki ye, saka chono ki ye, fa sema sile mwa kia musele maizani. Na kuta u to kupanga sema masaka simu ni kwa kuti malifisa. Mu ka ni foseza mame fa lapa, mu si ka tela ku to ni shauta, mu tile ku to kupa masakazi. Mu utwile? Ni ko makala we se mu ni alaba yeo. O ka lweze ni cwañi? Mu na ni 1 kwacha? Mu na ni bukai ni mi fe? 1 kwacha ha ni na. Cwale, mwendi ni amuswale cwañi? Ni mi bonele mwa garden ya ka mo. Mina. Keo ka muzo, wena u ka fumana nako. Gigi. Nda kwa ku bata. Na ku wezeli kama ni nda. Hakuna. Hakuna ni na ku bulelezi. Hakuna. Kono ha mu nda, mu ni fa bidogo fela. Hakuna ni na ku bulelezi, zo no mu bulelezi wena. Hakuna zona, neba zo no mu ambozi. Akuli mwana ni buzezana. Inge kuli ki yena, neze ne ni yo mu bulelela ka fani. Ki yena ba ku bulezi cho. Na yo fita ka fai kuti na ki na na ile kwateni kuti ku eza nto. Yo ba bua za school fee, na ni yo ba bua za school fee mwa kuti ne ni ile kwateni. Ah, no ba bulelezi wena. Hakuna, na ne ni ba bulelela za school fee. Bona fa mwendi ni bona ba kalile ku baya we. Sa ba lyangana fela bale mwendi. Bona ba kala ku zuba bale. Akuli ba bone ba mo meto abo, bona fela sifateho sa bona mo si sinyela, bona fela sifateho sa bona mo si sinyela. Mudala. A li ye wa teñi, a li. Ah, ana to mu ka mu kutu kona mu ni fi. Ana to to mi fe to. Ye ki 5 years ye. Ana ka kali ka mu ka kona kutisa ze mu bona na ze kutundana. Mu utwile. Mu utwile. Ye. Ye, na ni bata ku bona mabasi a ka, ni bata ku eza lika ze ni bone mabasi a ka, mwa utwa. Mwa ni sinyeza nako, mwa ni sinyeza nako, na ni bata ku bona za mabasi a ka fa. So fa kona kuli fa mikeza fa kute mu nyela siliva, eh? Yela, a mu shimbe lika za mina, haiba mu ka li bata mu ka li shimba. Okay. Ni ile, na ni sa ntaba nto matolo, ka bona, ni ile. Koti, kanti ka ni file masakazi, kotombo batu ba ba komokisa, mu ka bone, ne ka lukwe. Nga mu posela fela. Zama! Wena. Yo ki mañi libizo? Wena. Ba itumela bana ba bo pepile ndate. Una cwalo mo ne ni ambota, wena ni ku ambota cwañi sabo? Yo ne ni bulelela fale ki mañi, wena na tile ku ni laza masheleñi. Ne li wena? Ne ni ku bulelela cwañi? Mu li be ona cwalo, ai. Mu li be pino ni bona ba likoloti, ai. Na cwalo. A mu ye mu bapala. Lu kuta kapili. Bana ba teñi ba mano ba tumela bana ba bo ipepezi ba komokisa. Swana ku swana. Esha teñi ya ona ze kutela mo, ze kutela mo. Ba teñi ze. Ku fiwa masheleñi a teñi a mañata-ñata. Mawe, mawe. To fa wa shani buka. Hao, wena mu lumele. Mu lumele. Mu libile kai fa? U ya kwa ndu. Ali yene kanti ni mishinde kedi. Nyo kutela fa pata. Abatili. Ku sinyehile. Esi, okay, be ni fe namba ya. Namba kiñi? Au, bata ku lizeza ma. U lizeza shani? Au, wena, ona fo u fita una ti. Au, je pele u mu buze soyo. Be ni fe namba u i batela. Au, ni bata ku lizeza, wa ziba. Kweli leza bata ku ambola ñi? Bata ku ambola. Bata ku ambola ni wena. Bata ku ambola. Wasi, okay, afucho fa ambola ni na fa utwe hande. Ni bata ku ambola ni wena, wa ziba, wa pili fa mone kutwela ngo. U ni kutwa shani? Ni kutanga fa ku ni na. Okay, be ni fe namba lu ka ambola, lu ka ambola. Ali na fa we, mutepi lu mu buza ku ipia, iPhone mo i inezi, wena iPhone ne mo i inezi. Ni iswa, ni iswa ona fa, au. Before zino ye meswa kisi kama, au, ni libelele ni ku bona kwale kula, ni libelele ka musisa ni kala ka taha kwa, ni kale ku bona ma-bun. Ku bona ma-bun. Ma-bun ha u fita kwale kwa market kwani. Ni na ki na yo, nge ni kutali mezi. Jefa ya yo kuno ni bonche ya fo ma-bun ne u si ka ntela kisi kama ya untela kacenu. Wa ziba ma-bun. Chela pe ka chonga mbe u si ka ni kumana wo. Ma-bun pene ile alila taulu. Cwale. Okay, be ni fe namba au ni ka ku lizeza. Namba nya. Ni sa matela fa musika fa, ni ka ku lizeza lo. Wena, bulela pili, bata ku ni lizeza na fo, si kuli ape sika fo, apo bata ku mu fonini nto, kapa namba ye bata ku fo ku mwetina ku kuma. Okay. Wena li osi ni lapa nako yo. Eni sha. Eni sha. Mu zuhile cwañi bo ma? Mu zuhile, ba zuhile cwañi sha? Mu zuhile. Eni sha. Ha lu zibi bana ba ba mwa room mwale bo Superboy, ba teñi. Ne lu ba bona inge ba zusa mikeke fale. Cwale ha lu zibi nji ba teñi mwa ndu ya bona nji cwañi, ha lu zibi. Eni sha. Mu kone ku lika ku ba nangela kwateñi kwale. Eni. Eni. Ati kaniti lu ba nangele bo ma. Eni sha. Lu itumezi. Lu itumezi sha. Eni. Wena, wena, wena. Alo. Luna. Wena luli. Ko zalile. A mu tahe kwanu. Ye lu bata ke na utela. A mu tahe kwanu. Ye lu bata ke na utela. Mina, ye lu bata ke na utela. Mina likebenga bikulela. Mache mafo. Wena, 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 u matela kai, u matela kai? Hao, ona fa, u ni mate, ona fa ni fa. Kona mo mu inezi cwana. Kwanza ni shimba fela mwahali mwana, sikami, sikami. Mu shimbanga lika za batu inge mu ziba kuli ha ku na mo mu ka li lifela. Kuli ba ku pila ni bo landilodi wena. Ni fa masheleñi a ka, ni na ni pressure ni na. Kiñi? Tisa kwanu masheleñi. U tise kwanu masheleñi, u si ke za ku ni lumelisa. U ni lumelise ka mañi, masheleñi a ka kwa shibezi. A mu teeleze, a mu teeleze. Mu teeleze. Anisawa tatu ni bata fela ku ba fa nto fa. Kwanza ni kuta kana kana. U si ke mwa panganga busholi bo bu cwalo wena. Aki busholi. Eba wa ziba kuli mubotana u na ni lika wena, u shimbela ni lika za batu. Sa kwanu masheleñi a ka, ku fa. Ni na ni pressure bana ba sikolo fa. Bana ba ka, bana ba ni ba tezi ku ba bata ma school fees. Nako. Mu ni teleze. Wa ta ni ku swala makola. Eh? Mu ni teleze, mu ni teleze. Lu ambole hande. Wa ambola lika mañi? Lu ka ambola. Sa masheleñi pili kwa ni ka ina. Sa masheleñi a ku fa. Ha ni lati bukuba, mani. Eh? Ah, ah, ha ni lati bukuba na. Sa masheleñi. Na ku amuha lukanda lwa ona fa, ni ku bulelele. Eh? Ah, ah. Lika ze mu no banga ni niti. Ha u shimba sika sa mutu, ni wena u swanela ku ziba kuli sika sale ni yena u si nyandezi, swanela ku kutisa masheleñi ale ni yena a belekise kwateñi. U no banga ni likute. Ni ku nyemisa sika mañi? Ni ku nyemisa sika mañi ona fa? Fa sibaka sa ka fa. Ah, wena fa sibaka sa ka, kona ku no shimbela masheleñi a ka. Kwa zona u shimbela masheleñi. Kwa zona u kolotela masheleñi a ka, ku bulele kuli fa sibaka sa hao. Eh? Kwa zona u shimbela masheleñi a ka. Wa ni ziba wena? Wa ziba ku ni zwelela wena. Eh? Na ha ni lati bukuba bo bu cwalo. Na ku fa, sa masheleñi. Fa, sa masheleñi, u utwile. Sa masheleñi. Sa masheleñi. A lu ye fa kwa polisi. A lu ye fa kwa polisi. A lu ye, a lu ye kwa polisi. Akula zoka ni eze explain fa. Kakuli mwa lemala wena, fa u pressing lelo mu batana ku bulelela. Ah, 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 ah. Ni teleze. Ambola lutu, ambola, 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 ambola. Ambola lutu. Ambola. Ambola, u ka ambola. Ambola, masheleñi a inzi kai? Masheleñi a inzi kai? Eh, ambola. Iwe, wena King. A lu ye. Za kwa polisi yo. Ki sikuba yo. Eh? A lu ye kwa polisi. Mwa bona mina batu mu na ni ambuyo hande mina. Eh? Lika za mutu fa kuli fa ku shimba masheleñi a ka. No wa shimbile hande. No ku si na mifilifili. Twa fa ku ni lifa, wa bona ka. Wa ku tunya na ona fa, ni ku bulelele. Ambola lutu. Ambola lutu, zo kamba. Ambola lutu. Ambola. Wena a lu ye. Apo wana wena yo, u bone apenge. Kuti cwañi? Namba. Namba. Yeni namba. U li bona kuli ni na ni foni? U li bona kuti ni na ni foni? Ya ka kona yo bona, ya ku chipa ya ka foni. Ana yo. Wena tifoni. Ne fo, tienda tumubuze. Ne foni bata fo, a u iponi ni maswabi. Wena, a u iponi maswabi kwala. Na ba ku ipona maswabi kuli wena kwena tezi. Wena kuza matelo kuna tayo shola kwena bona kuti bona ibulanga kati. Ku ni nata wena wa ziba mwana. Mwache, teleza, beya fela namba mwa ola, ni ku ezeza, mwache. Kwezala. Wena u ipona, pia ni kwe kipia. Mwache, wa kona ku panga mañawa, wa kona ku panga. Bia ya matobo, biche na bia. Ni wa ti ni na ni manga, ewa kuli ni na ni manga, cako ni tesi kama. Eh? Mwache, si lu bata ku panga lwa ku shela. Ku ipanga, na ipona mwenezi. Dema ni ili amwe, mwe bona ya ku pona mangisa matokwani. Mwache. Milomo ya icile. Dema ni mwa bona le. Bona kane kwa mautu ki bi mbaula. Ha u iponi maswabi kwa le ba ta, u to ba ta iponi maswabi na. Ku panga mutu wena, wa ziba ku panga mutu wena. Wena, a lu ye, wena a lu ye. Wena swala na. Dema mwa pili mwa kati fumana ngeni za ba kwa ni kana ya ni kunya mbozi. Bana, u swale ka kubula kwa tifoni, za mao, swabe, mu sibole ka foni. Esi ku mu sibole ka foni, mu sibole. Unde kwa ka foni. Mu sibole fo. Hello? Oh, baby, u kai? Eh? Boni ka, u ta ni bone kwateñi we. Eh? Gelo ka ka mwanana. Apo, 10,000. Twanana twa, twanana ke twa tuyo twa tu ile kwa ku bapala. Eh, bona ale fela. Eh, kana cwalo. Ah, ah, ah. Oh, wa ni utwisezanga wena. Ah, kunde. Okay. Eh, eh. Okay, bye. Okay, wa ni fumana, baby. Oh, munati. Oh, the sugar. Eh. Wow. My baby. Baby. I miss you. Ah, ni wani bukale. Ah, ni wani. Atuyo. Ba ile kai? Antu mifingile. Okay, mwanda see. Wena, manjo, manjo. Nasi ni ya video ya batu. Sasa mutu ni mwambia kwateñi tuna. Maso kuzama so. A lu yeñi. Ale, sasa wa ni sieta. Ngwenje zibale! Kiñi hape? Ki za niti ze. Mulimu fa u tile, kapa ki Mulimu ya ni nyungile, kapa ki mañi? Sam, Sam, tate wa bona litali sa eza bona. U bona ni kuwa ki matokwani a mu mezi. Kutete ba kona ku zamaya ni nto ye cwale kuli ni bene na kona ku mu bata yale. Bona fela. Isi ki matokwani, a lu wanga kuli matokwani a ba lumela, isi ki cwana na cwana. Ki cwana. Pete ba zamaya ni nto, ni musizana ya fita na fale. Ni ka mu biza cwañi na? Ni ka mu bizela. Na, ku na mu ni ka mu bizela. Ni ka mu bizanga, ni ka mu bizanga ka libizo la hae. Ku mu bizanga. Ba zamaya ni nto ye cwale kuli ni bene na kona ku zamaya ni bona. Bona na ma, a lu ye. Bona na u lu ya. Ah, ah. Eh? Wale ku cisa wana kwa lapa la pai wana fa ni libyana. Mbaila, mbaila na zamaya ni utwa ku cisa. Eh? Muche. Tozishwa ni pele. Mu no kondanga. Ku konda pele nto ku zusa fani u konde cwañi? Mu no kondanga. Taba ze muze. Yo mwa lobezi mwa musiya, hai, mwa utwa? Ah, mutu, ni a ku utwa. Ah, ah. Kwa so intani yona bale, kwa so intani yona just bale. Hakuna story ye cwalo. Yo mwa izi mwa buloko. Fane ni lola, fane ni... Taba ze, muze. Ne ni kezeza, ne ni to baleza hande fa, kono wena u to kala ku ni nyunganyunga. No u bata? No tela ni bulela. Sata kucheza. Cheza lote. Atu pili. Toisha ni pili. Ni tola ni tamani boni. Bona. Wena u ezanga busihu, u nze u nisiya, lini ku fumana u lobezi, kakusasa ni ku fumana u lobezi. Mina batu. Ku ina be, za basali wena kuli wa li ziba hande, wena wa fumana kuli wa cincacinca kwateni. Unte zo kala cwale. Wena u ni bonanga busy, u ni bonanga kusa kuli za basali niyo kapa nte mpi. Sanzi, sanzi mnyasi, awa, ni si ka mu bona kale fateni. U bata ku ziba nyazi ya ka, kapa u bata ku ziba kuli ni izi cwañi kwa basali, a? Kwa mo u bata ku zibela, ai? Na ni ku buza fela. Isi ni kona ka nako kaufela. Always so, always so. Fa nako, always so. Nebela, nebela, ngela ku fumananga u zamaya ni musali a li yo. Fa ni ku fumana u zamaya ni pismo, u ku fumana u zamaya ni mañi mañi, ya. Always so, kanti lizazi li si ka likela kale. Wena ka ba postela na wa ka. A li yoyo ni beza kezela kuli u iponele cwale. Wa lyangana wena kati mana. Ni ka ku fetula, ni ka ku fetula bu postela. Wena na ku fetula bu postela. Mana a li wena u si ka wa ezanga ndo. Wena. Cwale mpo wa eza ndo. Atinga na bukuba na wena auto. Auto. Tinga na ba setting wa na fa. Wena ka fa. Wa mba ina mani, wena, wena maka flat. Akumamela. Mwana bya nanga bya yona biyo bya. Ile kaya. Batu ba bañata. Hamuna ca bona ntungelo yo tu eza kuli sa li teñi mwate sa litoto tu yemi. Tu yemi mazwele. Bulile ndasi. Abe nka dedication ka ko luna ni file ka. Ka utwala ndasi. Daddy. Daddy. Gigi. Ate mwana ndate wangu yo kela. Kama nana pia msiyali kama nana pia la kugelo. Daddy. Wena. Eh? Kiñi? Eh? Mu zwa kai? Oh. Mu batañi? Eh? Ha mu si ka ca? Oh, wena, ha mu si ka bona bupi bo ne ni beile mwa ndu? Kwa kona kwa tupamela, cwale. Eh, tupamela, esi wa ziba fela, mwanake, fa ni shubile. Mokwina Olivia na kumbe bupi hape. No, u sa lati ku tu bona le, bona le, ba mwana u tube ya, u si ka leka kale, u sa bata yale, nga Super Boys. Silufe kwateni sheleñi kuli si bateha, school fee ka kazyala, u leke kwateni kabupi. Eh? Haule ni mu yezi kamuso luli wa tisa masheleñi, kamuso wa tisa masheleñi, kamuso mwa ya kwa sikolo mu yo lifa. Eh? Eh? Mu nge, sha? Au, mwa ya kamuso, na mi fa kakusasasa ni fale, wa tisa masheleñi. U ni sepisize kuli wa ni fa. U ile kwa ku baza fa, kwale kwa maloli kwa belekanga. Mwa muzibi kwateni. Sa? Wena u zibi kwateni, Sam? Oh. Cwale kiñi ha u bata kupu? Wa taha, wa tisa masheleñi. Mu libelele fela. Eh? Mu eze kwateni za ku ca. Isa mu si ka ca. Mu ye mu nge tundo tubuki twa tundo kwa wardrobe ya mafelelezo kwa. Mu nge mu sokesoke kwateni, ai. Ni tile ni tunama twa kulube to ne ni leka fale, paka tu ya fa, paka lipinge. Bale ku bo mañi bale bote, boke di, bote di ba. Boki bigaga. Mwanake, ni shubile, ni ku bulelezi. Mu no canga fela. Eh? Banana ba teñi ba kwa ku shupa. Mu ka i fumana kai breakfast, u ka i fumana kai wena? Eh? Mu no yanga ni ku bo ma mina, mu yo shimba wate breakfast, mu ka bona mwendi ku na ni za ba panganga mwa buhule bwa hae. Eh, mu kataze fela, na ki na ni mi pepile ni nosi? Oh. Odi. Ki na, ki na amai bana ba mina. Mañi? Ki na amai bana ba mina. Wena hape u batañi? Ni bata lika kani, kono kana, kono kasali ka mina ka muzi. Wena ni ku hanisize ku taha kwanu, kasali ka ka kafi? Wena peto wa kola ku ni pahisa ku bata musali wena. Ai, ha ni mi pahisi ku bata basali, kono ni bata masheleñi a bana a kwa sikolo. Masheleñi, wena ki bana ba hao. Ki banake, ki banake ni nosi? Haki banake, haki bana ba mina ba nosi. Wena. Ni ku bulelezi kuli u si ke wa tahanga kwanu, u utwile? U tezi ku lwana lifufa kapa u tezi school fee ya bana ba hao? Eh. Cwale zo bulela za musizani wa ka, ki wa hao? Ki wa hao, wena u ni hanise ku bata musali. U sikamañi? Kala kwateni. Eh? Oh. Masheleñi a sikamañi u bata? Masheleñi a kwa sikolo, bakwezi u tabe kwa ndata mina. Kanti na ni yo... Wena haki mushemi wa bona. Mushima wala kwa na snap na pa wakani. Eza, eza nebe buhule, yo eza buhule. Mina ni kota bole. Wewe yo eza buhule, yo bata baana mwa maklabu. Ba bañwi ba boni ba leka limota mwa buhule. Wena, wena u ni tela ni kuza masheleñi, ma rubbish, ka mañi, get out. Oh, wena, wena u ni fe pressure, ki wena so, ya ni bonelanga za ku ba fa wena. Oh, ni ka ku lwaha wena. Stupid. Oh, get out. Rubbish. Zamaya. Oh. Rubbish. Odi? Dad? Ala simusali se sa ni kola se. Eh? Ake se ni kutela. Ka nyela ka se ngwena. Baby! Awo, ni batile. Si tile ku to panga lilata kwanu za masheleñi ya kwa sikolo. Unane. Eh? Baby. Ne si tile ku to panga lilata ona. Amu, eh, nga si tuna. Eh, ni tona silinyema ni si nate fela. Sali angala, si tuna ku nyalwa. Si ni sinyeze manyalo. Eh, ni kuni si bulaye fela. Si ni sinyeze hape. A si ku ni sinyeza ndani. Eh? Ona se, ona se nuko se shwala ni si yawe. Boni. Awani wala kunina. U ca. U ca bilo. Ni bila u ca. Ni lole kamanda manzo ko se kuche sikini na baba ni, bani nusa wonka. Abona swa tongoni. Kwendile wate. Yes, boss. Unaba. 10 10. Okay. Kama nge ni buzabuza wate for business. Tele ni bona post ya esi ya. Buze buze mwendi kona. Ati ni kona. Okay. Bona kuli Young Studio man ye. Every time production. Okay. Kona bangi bayo ne ngumani ba bulutwa ku bizo lale. Bo Gigi. Okay. Studio na yo utwanga fela. Okay. Hape kuli lu bona, na ni utwanga production ya teñi ya ezahala. Ya, kona na mo. Pe bona ba teñi? Ba teñi mwahali mo, ba sebeleza. Okay. Mu like ku ba nangela mwateñi. Okay. Yeah. Asipini ba bone, mdala. Okay. Yes, mdala. Mabwana. Boss. Awo. Mutwani, mutwani. Kiso sipula, madala, kiso sipula, kiso sipula. Yes, boss. Enjoy, enjoy, enjoy. Mona mwai. Madala. Luna ki luna bo Gigi, ha lu zibi bona kuli ki bo mañi. Na ki na King Sound. King Sound. Hey. Mu ma musician kamba mu tafa ku to lu potela? Mane na natanga, na bye music, bye danso danso bye. Bye mufuta wa beat se ne lu utwa fa, so ne mu liza-liza. Sa utwahala ndani. Ba utwanga fela ku ya, ku na ni bo Gigi, ku na ni bo Gigi hape, ha ku lu ba bone, so ya kwa studio kwa si ku fita fela kwateñi. Lu utwanga maswe hande, bi beat bya teñi, ai, lu lumelana ni byona. Ni be ne li busy, ni dilinganga ni bona. Kona kuli ni be studio, mdala. Ni luna music ya luna, lwa inanula kwanu kwa Western Province, ya kwa Western. Mane lwa natanga, mdala. Okay, amu be freestyle fa beat fa, lu utwe. Amu kale kaufela lu utwe. Yo, sitene shwa na mdala. Amu be bateka volume pili, mdala, lu utwe bateka. Baby, nakulata na, nakulata, nakulata. Baby, nakulata, nakulata, nakulata. Baby, nakulata. Wa ziba. Okay. Anu loweka mwa Sinyanja, mwa Sinyanja. Ya, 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 beleka, beleka. Chibomba bombe. Kono mi guys, ni mu nane hatu mwendi uyo, ki manager kwa council kamba kwa zana? Hakuna mdala, ka brown kale mwendi ka bi Carolight fela ka. Baby, bafula base, base ku tola ba. Timu ya pure white, pure white u ka izusa ka ya tula, mdala. Tola bi ma Carolight fela kubyanga mwateñi jampe. Madam, lu ka bonana nzena rekoda. Mdala, ona cwalo, kona bola mdala. Okay, madam, tibelele sa sikola sifa. Okay, mdala. Kono bi music bya mina bya utwahala ndati. Okay. Ana sibiti sa mdala. Okay. Okay, mdala. Kala ukile mutu yo, a yo mu fa kasheleñi ka hae alai. Ngana kuli mu meleka phone. Ngana kuli ki masheleñi a mañata ale, ya ku na ku neza mpe ale. Okay, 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 man. Hello. Hello? Wena, u inzi kai? Ni leka-leka tutapi kwa Njelo kwa, kwa ma sisters kwa. Taha, u to shimba kasheleñi ka hao kwanu. Wena no baka ni kute, wena, u kona ku ni bulelela cwalo wena? Kopani ku ni kuteka ha u no ni biza cwalo. Kwanza ni ku bulelela, isiñi zeo, isiñi zeo zo ni alaba, isiñi zo ni alaba zeo. Wesi buhulu, buhulu ki bwa hao. Na le kaza buhulu bwa hao. U to shimba kasheleñi ka hao. Wena ne ni ku file hande masheleñi ka swanelo. Wena u kona ku ni ba ku ni to shimba kasheleñi ka ka. Ha ni na taba ni zona zeo na. Taha u to shimba kasheleñi ka hao, wena muboza na tuwe. Wena u kote tuwe, ndi ka taba za ya kote, zi masheleñi a mañata. Taha, u ka ni fumana, ni ku fa fela 30 minutes. U no banga ni ngana wena. Za bukuba, king. Na tanto ka shimba, isi wena u bona inge kuli ka bukuba, na ni ka bona buto. Na tanto ka shimba. Na taha. Uko wena mañi. Okay, u ka ni fumana. Nozana kuli ki masheleñi a ngala twatete, ka cona kwa lu belekela ngala fa muzuzu o munyinyani fa, fana ku swanela ba fela ni ku feza. Esi ki fa ni belekezi fa. Kwanza lu bula solanga masheleñi, masheleñi a mañata. Yena na kuli ene ki shimba ka 20 kwacha ka hae ka. Ina na kuli mwendi kwana, kwana kuli sepile. Mabota na ba kateza ku ba kotelanga mabota. Hello. Baby girl. Ona fa ni bata ku bina. Ai. Ni boni kale, ni ni single. Ona cwalo. Ni bata ku bina na kwa, ku bina na kwa. Nice. Thank you. Ona fa se ni bata ku fita fa studio fa. Oh, kwa studio. Why? Kanda ni mishande ni wasala. Mina ka date ka shikwe ni bata ku bina tena. Oh, wow, mu panga kapina. Ni bata kapina, baby. Musinge tena. Oh, yeah. Ni single. Welcome my studio. Yeah. Oh. Mwa studio, so u kena mo. Mama, when is, uh, Simba, let's pangezi. Ausi yo mami, eh, eh. Ni kutwanga inge ya zuzize delele, a u li teñi mami. Ni kutwanga inge ya zuzize mwana ma ya komu kapa ya ku. A u si yo labi, kindo ye swana ba ni timile mezi. Wa tena nyani mwendi. Bona kuli ya, next time that. Ki bine mane yape ma bwana. Ona fa mu likela bi fela fela ona fa. Hape ki bine mane. Bona kuli ya, baby. Bona kuli ya, u shenye pili. To li bona. Ona fa, kakuli ku na ni ze fosahalile mwendi. Kuli ze ezahala fa ha ni li boni hande. Okay. A lu yeñi fela. Litaba zeo lu ka li ambola mwa nzila ye. Ba produ ya, lu swalele madala. Lu swalele madala. Mana, ku na ni butata bwa bwani? Ha ni boni hande, bona kuli lika za teñi dala. Okay. Cwale mina mu ba ese ni opela. Lika ze mzee. Wa bona? Lika ze mzee, ni bona kuli ha ku na mo ba zibela mwendi bo producer ba. Ha ku na ne lu taha hande kwa ku ne lu zwa kono we. A lu ye. Oh. U sa yema hape. Ha u na ni ba zibi ba ina na fa isikono kwa ona pele ni ko mora kuli. Ale zo fita nona lu ya ku na. We, boni mutu yo ha sa zibi. King no pie ba cwale ba ku mutwa muzi. Wa mu ziba producer ya? Bona butata bwa mina basikana ba mazazi ya. Wa ku pumelela mwa iyo u ka kumata. Wa ku pumelela mwa iyo u ka kumata. Ku feza ku ku siisa sikolo sa hao wena yo u ka kumata. Ku feza ku ku pepisa mwana hape yena mwai wa ku. Wa bona ha u sa na ni smart, balikani ba hao se ba ku kwa ni mati. Mami ni ku opelele niti. Mboni muna hao ki bitch. Wa bona ka ku siisa sikolo. Yena ke a ya ku Benedoro. Kambe kina kambe wa mu hana. Wa bona a sa tusa ni mwana. Mboni ki kabemba mucabeli. A lu bone ni ku fe kwa butali. Na wizo ki naleli ya lilungwe. Ku luna marwa ku lwa shapanya lilungwe. Adi. Adi. Ki English ona cwale? Na my wife, ni tezi fela. Pele wa mu bulela ka. My wife u yo ku bulela ka ma story ya ka. Wa mu zwa mukenzi wa dia eno kila sha. Ile usha kukaza ya kwa ya na yale. Mwa kamane, mwa kamane wa eze. Mwa pona ni studio. Ya, ya, no, sha, wena ka ma story, cheza na ziba ino lu sa utwile. Cheza pa wa utile. Wewe wakape, ya wakapa kawa. Na wa de ya. Mwa kamana na ni studio, kwa le studio kwa tu, na ni studio. Mwa na le zize, so mu plan mugaizi, ya, ya, na ya mugaizi nda ende tingani na yo. Lo ya de kuli ni yo mu fumana ni ya kwa ndu ya hae. Cwale ha ni yo fita kafale, ni yo fumana kuli yena ka ya na kwa studio. Cwale ne ni sa zibi kuli wa studio kwa ya kafale. Kwa studio so mugaizi u na yo na ni studio, ne ni sa zibi cwalo. Ale after lu izo ina, a bata ku lobela, uti a bine. Au, ka lilato, mugaizi yale. Kona ha lu izo fita mo, u izo ina. U kumbuluka mo ine se ku cinca program kuti ha sa opela. Ki ya sa opeli. Ha mu sa opeli, uti mane fa ni ka ta feza hande, chon, chon, mo. Kwa mudezi, cwale u to fisa mwanze baka kuba kuti mwa muneni mu talima mugaizi yo uti ku na isabale mwile kateñi. Esi mwendi u shunguzi bola. Mwendi u shunguzi. Mwendi u shunguzi. Ona fo no se ku meka meka. Ne ni sa meki, co ziba fela niwe. Mwendi u shunguzi. Kakuli magaizi niwe, ha lu zibi. Mwendi u na mwendi sa, mwendi u na za wendo tele simu. Kono mwa fa mwikana ka kani kubwa kikulu. Kwilu fa pane ka mo ni uze ni ka eza. Ona fa mwa ni okay ni kutokwe ni na nyimba. Cwale kona ni si ka mu bulelela. Cwale kiñi ha u si ka mu bulela? Na na saba ku mu bulelela luli. Hape. Ku buliza cwalo zo fa last u sulula mba. Mane kona ku sulula mba. Cwale kiñi ha u si ka mu bulela? Okay, a ka bulelanga ha u teelezi. Ha u ka ezanga kuti likweli se li ze ñata, ha u ka bulelanga u ka hana ku keno sani bona fale, ha u to bona cwalo. Ze mbuza munonana. Ona fa u boni cwalo, ha mu bulela. Ha u ka bulelanga kuti likweli ki lya ki lya u ka hana kuli a yo haki ya ka yeo. Kamelo ni bulelanga na fa kuma ka leo. So, ni tuse mulikan'a ka mo u kona ku ezeza. Cwale fa ni ka eza cwañi? Ki better wa yo mu bulelela. Cisa pelu i nyemisize ata nzeo za ku na nako kwa studio mu caya yale. Basizana ma guys ba nyema, ka yo fita yo mu shemba-shemba, ye baby, wa mu fa-fa tulendu, malipu. Peto wa nyemulwa. Peto a ka ku tolokela. So peto, for sure. Hape wa tahu wapi wa tipanga. So ane after no mu fa ti malipu no mwelesha, ni peto wa nyemulwa. Peto wa nyemuka, ka ku mi ceza tu ma story, ma story, ma story. Pala si cwalo to iceza bola. Okay, ni ka lika. Ngo lika ku na mwa ceza. U siyale hande cwalo, u si ke wa nanga, wa ziba kuli mazazi a u na ni BP. BP? Okay, mu ni ka, ni utwile. Taba ka teni. Ni ba tele fana cwalo mwa ni bulelezi. Mutu ku ka konda. Guys, on my days here. Wena. Mwa lyangana? Mwa lyangana. Nji cwalo ba talima mañi? Wa zo ku bona ku na ti wena. Ku na talima mañi? Kunati wa. U wenda teko tunda mezi ka falu ka kunati ya kutenza, ka ku bona ka. Na ata bana lu koni ku bapalisa. Ka mwana na yo munyinyani. Wena ata ku nebe na, na kono ku bata wena, u ba u zamayi bo ndate wena. Bati. Mane panza ku bulela fani, wa mutu wa ni tolela. Mme mutu wa ni tolela, mutu wa ni tolela mwezi za ka cekula. Ku toya cwalo. Wa ku neza ku toya na. Akwana ku bula na kwa niti. Wena. Na koninga, wa koninga. Kwa yenga wa teni cwale. Wena, na ha ni likani ni wena, u utwile? Ni second time. U teeleze, kwa hiyo na ha ni likani ni wena, na ni mutu yo muhulu ku wena, wa ni utwa? Ni mutu yo muhulu ku wena, wena ku ni kulwakana kapa wena u ne nze ku ye ku ya makonde ta cwale, u utwile? Na ni mutu za manuela size ya 54, wa ni utwa? Ha lu ka ku bona ka fela, na ha lu ka ku bumwa wena. Caka, pili mu buze, pili mu buze. Kanti cwale, neba mu koni ku zamaya ni na ba 54? Ki nyambo za mañi, macembele a 54? Wena, ba kona, kona size ya ka. Mwana na ulu, wena na ulu. Wena, mu si ka mwa ni tolela. Ha ku na mwa ka ku biza za wena. Wena, u swa ku bona sana fa, u ka kubata maswe. U ka bona, u ka bona, ni mama na tuwe, ni lesa sa ikwali. Wena u ka lu ziba ndate. Nana kuli na ni ba saba balena. Ha ni ba sabi na. Wena, wena, u ka ni natisisa, wa ni utwa? U ka ni natisisa, si kona ku ni nyama ita shonge mwata. GPS kana ku zamaya ni na ya cwalo, wa bona. Sikala yo. Ne si ka ku bulandela, ne si ka ku bula- ndela. Na ni na mwe fela. Ne si ka ku bulandela wena, ku na ni ku lati. Na ni ku zamaya ni wena mutu ya cwalo. Wena, wena, piu, wena, piu, wena, utwe, utwe, utwa ka mazebe a tibani. Kifi se be utwa u. Nalo uti kifi pizza. Na ni lati, u ni lata ka mufuta mañi? Cwale ha u sa nati ki ñi? Okay, ni na na ku lata. Cwale na ni lata ka mukwa ufi? Au, ni ku lata fela, okay, na ku lata, ni bata kuli ni be ni wena, wa bona. Ku ba ni wena cwañi? Ni tolokele hande, na ni zibe. Okay, ni bata ku ba ni wena, wa bona. Au, cwale wa cilinga. Na ha ni koni ku zamaya, na ha ni koni ku zamaya ni wena mutu ya cwalo, u utwile? Okay, cilinga. Kuti ni na ni size za zamayanga ni zona ze, na na ziba size ni zamayanga ni yona. Mane fo, ni yo tea ku na fo wena kuti ni maswabi. Tema ni moti na zibi nto ya hao kwa mautu ko. U bona inge mulisana. Na ziba, kono cwale na na ku lata, wa bona. Na na ku lata. U lisanga inge lidonki. Eh, nebe donki na lisa bakeñisa fela wena, wa bona. Wa ni bulelela ku ipeta. Ni ka ku foseza fa ma nze ni kona ku ku bulelela fa. Ha ni zibi a liyo hande ni mo moya ku ni ku bulelela zona fa, ni sa pinduka ku tana. Kambe mutu ya kondile. Kambe mutu ku utwa de ya fa ni to ku bulelela kuli na ha ni lati. Kambe no utwisisize. Kwa mane ni hande bona ko u sa ni ya ku ni nyemisa. Wena, u swalisani, u swalisani ni banyana kuli bona kwina zamaya, kuli demu ko, u ko ni biza inge ni zamaya ni bo muuna ka, u utwile? Isi cwale ni ku bulelela, ni tuhele mane, u swalisani ni banyana kuli ampoli. Wena. Saliwa. Ela. Ane mu te cwañi? Ana fa mane nda ku mina na fa muisika iko. Mafana ni ya kwa nje mina fa mane tu ha ni fita. Mwisi mwa kwiza hape na mwa kwiza hape antangi mwateñi. Kanti mwe nti mu taha munyako u to kopana fateñi. Oh, mnye mele kwa munyako nata. Oh. Kila fela mwana ntangi mwateñi. Na tangilele mafani. Ba isanga cwale. Ndataza ku tata woma ukwiza kwabe. Ana fanya nta ku Ni si ka ikutwa fela hande, bana mina mo ba ni bulelezi. Ki nto ye na kuti ni ikutwile hahulu bumaswe. Twa tona tu li shautile hahulu kuli ni tuhele ku zamaya ni mina. Kuti na maila ya kwa ku zamaya ni tona. Twa kuti mo tu ka ni fumanela tu ma setting, mo tu ka ni fumanela ma setting. Twa yena mutu, mutu elezi. Bana ba, luli. Bana twa tona mina nto e tibe tumbila ka kwa. Au, ka kai fo? Au, seli hañata mwe, mo ni zwa kwa sikolo na fumana. Ala. Mo ni zwa kwa sikolo, ki tele, mo ni ka zwa kwa sikolo. Ni za fumana fa tola ka ma setting. Ha ba na, bale bana, likute? Ha ba zibi kuli u mmaa bona. Twa ziba cwalo tu kuti na, kuti na ni size ya tona, kuti na ni kona kuti na zote ku za Ala. Kuti na ki na sona ku zamaya ni tona. Ala. Kanti ze ni ka eza fa, ni ka mi kopanya ni tona. Kuli ni mutu ya li bulezi zeo ku tona. Kaufela tona to tubekela tu no to bulela. Kaufela tona tu bubeli. Cwale ni ka mi kopanya mo, kuli ni tu zibise niti. Ni tu bulelele kuli mutu yo ki mmaa mina. Ha mu swaneli ku mu ezanga cwalo, mu no banga ni likute. Kakuli ya musala ndat'ahao. Ani, ni ani kawa ni mabona. Ki ma, wena u mabona. So the baby eba ku na kwa zeza lile. It's okay. Ni ba kwa ni bata ku mi zibisa na zo. Anti yafanya ni yako ndio mimi. Bazaba ni za banana, banana ba kataza. Ya bantu ku ta kwale. Ndio u bona mutu yape mimi namtolisa. Oh. Banana ba kataza. Twalibala fe. Mu tozi tate. U tozi mwana. Mwana. U tozi. U tozi cwañi? U tozi. U tozi. Sinsa ku bapa ni na za ku. To be pili buzo bo mwana. Tate sape kwa ndikilo. Makiyi sa inzi ku wena, ni to ku buza za makiyi. Sina wa se, no wa se zimela kwa ya ku bapa. A mu si kali makiyi. Na ni kali na yo mu, na ni ka libala ko ni beile makiyi. Yata fo a inzi kwa makiyi, na ni wa ku no se zimela makiyi ba ni ya ku bapa kwa. Na mwana u ni setting anga. Na ni ndatao. Na ni ka latisa makina yo muhulu ya fita fa. Yana wena, ina fo pili. Yana yo, wena ni Samu. Mane yana yo yemisa bo mao kwa mukwakwa. Bo ma? Eh. Bo ma ko ba yemisa? Ko ba yemisa mwa mukwakwa, kala ku ba lwanisa. Ha, ku bo ma isi luna lu yangi kwateñi. Bo mao bale ba ba tanga fa. Ba ba tanga fa? Eh. Ya tanga fa yale. Bo mao, wena u no ba ni likute. Ha, wena. Kiñi u si na likute? No ka bulela bo mao kuti yale a tanga fa. Ha ku na mo ka ba bizeza bona mane. Ha ku na mo ka mu bizeza yale. Wena, u no banga ni likute wena. Mane fa kanti mane fa ni ke ha ku bo mao fita ku nyandisiwa cwana. Wena wa kona ku bulela kuli ha ku na mo kona ku mu bizeza. Ya likana ni na, pitu ni biza mutu ya likana ni na. Mane yela wena u no banga ni likute. Si bone. Mina na bya teñi bya ku pepanga ka kai ka foni kwa lu i ko bizwelela kwa mputo wa mabi ona. Ala. Oh. Na ni likute. Kiñi? Ne ba kuli kule a ku ku fa ku na. Ha ku na cwañi. U ku fana ntaku mina, mu ni bonange ni shundile cwana. Eh. Fa u lila ku eza. Na ni baana ba babeli. Kono na palelwa ku yo bulelela. Pili ziwe pili kwa ndate. Okay, ni na ni baana ba babeli. Kono hape fa ni na ni mba. Yo ya ni file mba, yena ha na lika. Kono ni na ni baana ba babeli. Ki ba babeli? Eh, yo muñwi yo yena u ni file mba. Kono yo ya ni file mba, yena ha na lika. Cwale ha nzi u kona ku bulela. Kona ni tile ku mina kuli mu kone ku ni tusa ka teñi. Ne kacenu mwa kilasi ya coma ni. Zi bunolo muikulu, angeze ha li pali, ha u bona u tile kona ku kwa hao, ni ka lukisa lika kaufela. Ha ku na se si kona ku pala ku na, si yene ba sisikana. Na ni ku bulela kuli yo ya si na lika yo, u mu siye. U ye ku yo ya na ni lika. Ya kona ku tusa mwana yo ya inzi mwa mba mo. Ya kona ku lekela manapukeni, lika mane kaufela ku lekela. Cwale yo ya si na, lu ka eza cwañi? Na kukwao ni mucembele, u bona ni ba masila a ka ni na ni mulola ku tapa. Eh? Cwale ni ka lika ku eza na cwalo kuli ni mu fe yona. Cwale binji fo ya kona ku tisa lilata. Ha ku na. Ha ku na. Sikwa kala mu kula ni ka kala, ni ka lukisa. Mwana ni zintu ka mu tisa ni yo ya na ni lika yo. Ni to iponela yena na. Mu bulelele. Eh. Batili, ni ka lika ku eza cwalo. Si ka ishonda. Ni ka kama ni ku eza na cwalo, ni ka fana yo kanti ana yo mu bulelezi. U ze na yo wa ngana, isi sibotana wena. Luna lu babotana, hape lu kene mwa bubotana, u cwalo bo suka, lu ka pila cwañi mwe? Ye kona ni mu bulelezi kuli na ni yo mubotana. Yena mubotana? Eh. Ah ah, wena, zi bunolo. Kila ko zibanga kuli ni file u sili bo. Ha ku na, ha ku na, ha ku na, lika li ka konahala. Le zi ka pala concentrate kama. Mane u si ka kuta hape ku yena. U mu siye ona cwalo, a ine ona cwalo. Oh. Eh. A ka ku buza, u li wena ni ketila, ni na mulwalo. Oh. Ni utwa kuli na u na ni yale wa ngana yale. Yale ya fumile yale. Ni kuli yale. Kana ya pili wo, bona ze za eza ka koko. Bona ni ta u to bulela na zo ku ka celu manene mwa kilasi kacenu. Si na mwi wane be shetinza manyola mwa lizu. U li be mpala luli nza ku eza luli, ha li ka konda. Mchwali. Ni itumezi kula. Mu kosi hande. Eh, nisha. Zamaya hande ai. Eh. Kuti wa kutela hape ku ishondanga. Eh. Watu ku nyazi mwa mba wa bilaela. Eh. Eh. Wa bila ni mbubu yayi mwa mba. Mantelela kanti cwale mwanake ki mwanake fela. Mumubanize. Mwanake ki mwanake fela. Mumubanize. Akaula ukalitokwa yo ki mwanake. Akaula ukalitokwa yo ki mwanake. Akaula ukalitokwa na. Aichonge. Mali ya ka ki mali ya ka fela. Aichonge. Ukufa mulwalo hape. Wena usipa usile. Kamdingili. Ukufa mulwalo makishi hape. Maile kuna kamdingili. Lubakishi. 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 Aha, aha. It's a brand new, brand new.